Mu namma lea Inger Aina Sofie Eira. Sámegillii daddjon Jussi Niillas Mihkkala ja Ánte Juhán Iŋggá Aina. Ja dalle go mun ledjen nuorra, de bessen mun leahkit ovtta filmmas mielde. Muhto mo lei nu ahte mun bessen leahkit, dan mun in muitte. Ja dan filmma namma lei Ánte. Ja mun ledjen dego dan Ánte oabbá. Ja go mii galggaimet álgit filbmet, de mun ožžon dakkár girjjáža dehe bláđi. Ja dárogillii daddjojuvvo manus. Ja dat lei čállojuvvon dárogillii. Ja dadje munnje ahte don fertet ieš dál jorgalit dárogielas sámegillii. Ja gávdnat dan vuogi mii munnje orru lunddolaš dadjat. Ja máŋgga háve mun jurddahallen ja in mun orron máhttimin. Muhto de mus lei buorre veahkki, neavttár Nils Utsi. Ja son veahkehii mu. Ja dat manai bures. Ja go mii álggiimet dálvet filbmet, de mii leimmet Vuorašváris, doppe lei lávvu. Ja mun muittán goit ovtta beaivve, dalle lei mu eadni maid doppe. Ja mu eanu, Máhtte eanu. Ja máŋgga háve mii šattaimet filbmet ođđasit ja ođđasit. Ja beaivvit šadde nu guhkit máŋgii dan lávus čohkkát. In mun muitte nu olu doppe gal, muhto dat maid mun muittán, dat lei doppe skuvlašiljus. Dat lei dalle go Ánte lei mahkáš dego dat lei rømmen. Ja mun oainnán ahte oahpaheaddji boahtá mu lusa ja oainnán dat lea go suhttan. Ja seammás mun fuomášan ahte eará skuvlamánát dat leat maid boahtán ja čužžot doppe ja gehččet. Ja mun ledjen ain veahá njáigu. Ja orui nu heahpat ahte mun in šat diehtán mo mun galgen. Ja seammás mun oidnen vel ovtta boarráset bártni mii mu mielas lei hui čáppat ja mun liikojin dasa hui bures. Ja easka šattai ge váivi. Ja soittii ahte mun ledjen nu balus ahte eai dárbbašan filbmet dan eará go dan oktii. Ja de mun in muitte šat doppe skuvllas nu beare olu. Ja go mii leimmet geargan dego dálvefilbmemiiguin, de lei veahá boddu. Ja manne lulás ja go geassi šattai, de mii galggaimet filbmet doppe mearrariikkas, Bearalvágis. Ja de lei okta beaivi, na, eat mii gal gávnna dan Ánte ja Biera Lundá guoktá. Eai dat gávdno. Ja mii ozaimet ja ozaimet. Loahpas de boahtiba. Guollefárpala sisa leaba suotnjan. Ja bealle beaivi manai duššái. Ja de fertejit ge mannat rámbuvrii oastit dan guoktái stoahkanhearvvaid. Vai šaddaba buore millii. Mun oidnen ahte dat leaba dego veahá, mun dieđán, lei, jus mun sáhtán nie lohkat. Juo. Ja de bođii ge dat beaivi go dat de feasta galggai mahkáš dan kafeas go mun dan ledjen gávdnan dáža irggi. Ja mun muittán, dat ledje golbma bártni mat čuojahedje. Hui fiinna musihkka, dat lei diet Oh Carol. Ja okta dain bártniin lei hui máilmmi čáppat. Dan mun muittán. Ja máŋgga háve go ii lean nu beare somá, de mun bessen hupmat ovttain bargiin, man namma lei Biret. Ja Biret logai munnje ahte don it dárbbaš dieiguin eará bargiiguin nu beare haga hupmat. Dan dihte go dat hupmet din birra din sealggeduohken. Ja dat gal ii lean beare somá munnje gullat. Ja mun dovden dan, dien go mii galggaimet dainna mu irggiin dánset, de ledje ain olu eará olbmot maid. Ja mii šattaimet máŋgga geardde filbmet, máŋgga geardde. Ja seammás de dat galge nu vuoidat mus, smiŋket. Ja de bidje daid pudderiid. Hui garra gieđain, mus manne pudderat njunnái ja njálbmái ja mun in diehtán šat iešge mo mun galgen, muhto gal manai bures. Die lei goit maid mun muittán. Ja de lei várra ovtta sajis go mun dan Ántii logan baikačivga. Juoga, no, in mun muitte nu riekta, muhto dies sátni dat baikačivga. Dat čuovui mu hui guhká go mun oaidnen oahpásiid ja olbmuid maŋŋel, go ledje oaidnán TV:s dan Ánte filmma. De sáhtte munnje nie čurvestit baikačivga. Ja mun gal de dihten, ojá, dat lea dat Ánte filmma dalle. Ja de mun in muitte šat dan, no, juo, dalle, go mun ledjen skuvllas, dalle mis lávii dakkár skuvlaaviisa. Ja dasa čálle oahpaheaddjit ja oahppit. Ja mun in oba muitte ge ahte mun maid čállán dasa. Ja go mun devden 40 jagi, de mun ožžon skeaŋkka iežan siesalis, Ingrelines. Ja mus lea dál dá. Ja mun áiggun lohkat dan. Nå skal jeg prøve å fortelle litt om hvordan det er å være med i filmen Ante. Jeg liker det ganske godt, men av og til blir jeg litt lei, fordi de filmfolkene ikke blir fornøyde. Noen ganger må vi spille det samme om og om igjen. Noen ganger er noen fornøyde, men så er det andre som er uenige. Ellers er det bare moro det sammen. Det beste er jo det at jeg slipper å gå på skolen, slipper de kjedelige matematikktimene. I sommer skal vi kanskje dra til Berlevåg, og det blir artig. Og kanskje får vi en gang dra til Oslo. Haha, det var bare en spøk. Ja go mun dan ožžon, dat lei nu somá. Nu olu muittut bohte. Ja vel go mun in oba muitte ahte mun ledjen čállán dien. Ja jagi maŋŋil. De, na, maŋimuš skuvlajagi, ovccát jagi, de lávejit ge skuvlamánát de beassat doallat basára. Nu ahte besse vuolgit de bussemátkái. Ja mii leimmet ain guokte ovccát luohká. Ja dat nubbi luohkká, dat gal dolle basára ja besse tuvrii vuolgit bussiin. Muhto mu luohkká, mii eat beassan. Min oahpaheaddjit mearridedje, mii galgat vuolgit vázzin mátkái duoddara badjel. Gárgoluobbalis Šuoššjávrái ja Jotkii. Ja mun muittán, mii leimmet nu suhttan. Mun goit ledjen nu suhttan, muhto ii ábuhan. Ja dan tuvrras mun muittán ahte ovtta beaivvi leimmet mun ja Anne-Kirsti leimmet veahá bázáhallan daid earáin. Ja fáhkkestaga mii eat diehtán gokko mii galggaimet mannat. Muhto lihkus de fuobmáimet badjin doppe muoras dan rukses T. De mii gal illoseimmet ja bijaimet rievttes guvlui. Ja de muittán, dat lei stuorra johka. Maid mii galggaimet rasttidit. Ja mun gal nu ballen. Muhto lei okta skuvlaviellja mii oinnii ja bođii veahkkin. Ja mun gal oainnán vel dál nai dan joga. Ja daid geđggiid maid mielde mii galggaimet njuikut. Ja eambbo mun in dieđe nu muitit dan tuvrras. Eará go mii olliimet Jotkii, man ilus mun ledjen. Beassat ruoktot vuolgit.